تاں اج تساں کی کھوالنے آں جی اپنے گھر نے توتاں نے بوٹیاں نیاں لیلاں۔ توتاں نال اج کل لیلاں لگیاں ہوئیاں، فل لدے ہوئے۔ چلو جی، پڑھنے آں بسم اللہ اور کھونا شروع کرنے آں۔ جیڑیاں پکیاں لیلاں ہونیاں نا، او فل کالیاں ہونیاں، جیڑیاں کچیاں ہونیاں نا، او تاں یا ساویاں ہوسن تاں یا سوہیاں ہوسن۔ اے تاں بوٹا فل صحیح لدیا ہوا ہے لیلاں نال۔ اے ہے کہ لبھنیاں بڑیاں اوکھیاں ہوئیاں۔ پتراں نے وچ چھپیاں ہوئیاں، منڈاں نال لگیاں ہوئیاں۔ تے اے دفعی لیلاں اساں کی لگیاں ہوئیاں نظر آئی رہیاں، انہاں کی ہتھ رکھنے آں تے انہاں کی کھونے آں آرام سکون نال۔ تے انہاں کی بانے آں پلیٹاں وچ۔ اے تساں چیک کرو، چٹیاں تے کالیاں ہن ہوئی گیاں مکس۔ تے ماشاءاللہ اس نی تساں رنگت چیک کرو، بہت ہی پیاری رنگت ہے، بہت ہی پیارا ٹیسٹ ہے جی۔ مزہ آئی گیا۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت فیر حاضر آں جی اک نویں ویڈیو کے نیتا۔ تے اس ویلے میں موجود آں اپنے گھر، مین کہ گھر نے باغ وچ۔ اگے تساں کی کافی پھل چیک کرائے سن، جس نے وچ سی مالٹا، امرود، انار، لوکاٹ اور جتنے پھلاں نے بوٹے ہے سن نا گھر، انہاں ساریاں تساں کی پھل چیک کرایا سی۔ اگے جتنے تساں کی پھل چیک کرائے نا، او پھل تساں کی بازاروں ایزیلی ملی جانے سن، سوائے لوفکاٹ نے۔ لوفکاٹ اجا بھی لگے، او ختم کونی ہوئے۔ ہن ہے کہ اگے سوں گھٹ ہوئی گئے، تاں ہن صحیح اگے سوں زیادہ پکے ہوئے۔ ہن تاں انہاں وچوں رس بھی سکنا پیا، کیونکہ لوفکاٹ نا سیزن ختم ہونا پیا۔ تاں اے کھون کونی ہوئے، جیڑے پکے ہوئے آئے نا، او اساں کھوئی تاں کھاساں ہوئی آ۔ تاں انہاں ٹیسٹ ماشاءاللہ بہت ہی اچھا سی آ۔ بازاروں جیڑے تساں لوفکاٹ گھننے ہو نا، تاں انہاں ذائقہ کونی ہونا۔ او کیمیکل نال تیار ہوئے ہونے۔ اے لوفکاٹ بوٹے نال تیار ہونے، تاں انہاں نا ذائقہ جیڑا ہونا نا، او اپنا ہی ہونا۔ تاں بیسیکلی اج تساں کی لوفکاٹ نہ چیک کرائی رہیا۔ گھر نے باغ وچ دیسی بوٹے لگے شاہتوت نے، او تساں کی چیک کراساں۔ اے پھل تساں کی بازاروں کونی ملنا آ۔ اے صرف تساں کی گھروں ہی ملی سکنا۔ جنہاں گھر بوٹے شوٹے لائے ہوئے نا، اے پھل تساں کی اتھوں ہی ملی سکنا آ۔ جنہاں بوٹے نہیں لائے ہوئے، او تساں آنڈھی گوانڈھیاں نے لگے جاؤ، اتھوں تساں کی انہاں دیہاڑیاں چ شاہتوت لبھی سکنا آ۔ شاہتوت نیاں دو قسماں آں، ایک چٹا ہونا آ تے ایک کالا ہونا آ۔ ساڑے گھر چ اے بوٹے لگے ہوئے سن، تے میں چلو تساں کی چیک کرائی رہا۔ شاہتوت اپنی زبانی نی آخنے جی لیلاں۔ اے چٹا شاہتوت ہے تے پار بوٹا لگا ہے کالے شاہتوتاں نا۔ اساں اسی شاہتوت نہ آخن گے، اسی اساں آخساں توت۔ تے اس نال جیڑا میوہ لگا ہوا ہے نا، او ہے لیلاں۔ انہاں لیلاں نے جیڑے دیہاڑے ہونے نا، او ترے سو چار ہونے، زیادہ کونی ہونے۔ توتاں نے بوٹیاں نال لیلاں شیلاں لگیاں ہوئیاں۔ انہاں نا ذائقہ جیڑا ٹیسٹ ہونا نا، بالکل سیم ٹو سیم سٹرابیری آلا ہونا ہے۔ تساں اسی آخی سکنے ہو جی دیسی سٹرابیری۔ تاں اج تساں کی کھوالنے آں جی اپنے گھر نے توتاں نے بوٹیاں نیاں لیلاں۔ توتاں نال اج کل لیلاں لگیاں ہوئیاں، فل لدے ہوئے۔ اگر ایک دو دیہاڑے ہور لیٹ کرنے ساں، تاں انہاں بوٹیاں نال لیلاں ختم ہوئی جان۔ لیلاں اتھا جیڑیاں لگیاں ہوئیاں نا، او بہت اونچائی پر لگیاں ہوئیاں۔ اس واسطے اساں کی نیچا کچھ رکھنا پیسی، تاں پھر جے تاں اساں اپر پہنچی سکنے آں۔ بوٹا تاں بہت ہی بڑا سی، نیچا بھرائی وی کیتی ہے، پھر وی بوٹا اچا ہی ہے۔ اتھا تک اساں پہنچن کونی ہونا آ، نہ اتھے ہی پہنچن ہون گیا تے نہ اتھے پہنچن ہونا آ۔ اس نے نیچے ہن اساں کچھ رکھنا پیسی، تے پھر اپر چڑھساں۔ پھر تساں کی لیلاں کھوئی تے دسنے وی آں اور نال کھوالنے وی آں۔ اور اس طرح تساں کی ٹیسٹ وی چیک کرانے آں۔ لو جی، کرسی تاں آئی گئی ہے، اس کرسی کی ہن رکھنے آں توتاں نے بوٹے نے تھلے۔ پھر اس نے اپر چڑھنے آں۔ پہلوں اس واسطے اساں کی آننی پیسی ہے کوئی پلیٹ۔ اے لیلاں کھوئی نا تاں اس پلیٹے ہی بانیاں پیسن، کیونکہ ایک ٹائمے چ اساں صرف کھوئی سکنے آں، کھائی نہ سکنے۔ اگر نال اساں کھانا شروع کری کندا نا، پھر دیہاڑی اساں بوٹے نے تھلے ہی آں۔ پلیٹ وی گھنی تاں میں میدان وچ آئی گیا، پلیٹ تاں فی الحال خالی ہے۔ اور کچھ ٹائمے وچ اساں اے پلیٹ بھرنی آ، اس واسطے محنت اساں کی بڑی کرنی پیسی ہے، کیونکہ لیلاں ہونیاں نا، او بہت چھوٹیاں ہونیاں، تاں انہاں کی کھونے رہو، کھونے رہو، کھونے رہو، ٹائم سوں بعد پھر جیڑا اے رکاوی کی بھرنا ہوسی ہے۔ تاں ساڑی کوشش اے ہے کہ پہلوں چٹیاں کھوئیاں جان، پھر کالیاں کھوئیاں جان، دوئے مکس کیتیاں جان، تاں پھر اس رکاوی کی بھریا جائے۔ سو فائنلی بسم اللہ پڑھنے آں تے اس کرسی پر رکھنے آں پیر اور چڑھنے آں اپر اس نے، تے لیلاں کھونا شروع کرنے آں۔ اے تساں چیک کرو، بوٹے نال لیلاں۔ اے لیلاں جیڑیاں لگیاں ہونیاں نا، او منڈے نال لگیاں ہونیاں آں۔ اور اس نال لیلاں جیڑیاں لگنیاں نا، اے توت جسلے مولنے نا، اے اس ویلے اس نال لیلاں لگنیاں آں۔ اسی تساں آخی سکنے ہو جی شاہتوتاں نا بین۔ کیونکہ کوئی بوٹا ہے نا، چاہے او پھُلدار ہے، چاہے پھَلدار ہے، اس نال بین لگنا آ۔ تے اے شاہتوتاں نا بین ہے۔ اس بین کی، اس پھل کی آخنے ہیں جی لیلاں اپنی زبان وچ۔ تے اسی ہن اساں کھونے آں، پلیٹ بھرنے آں۔ تے اے جیڑیاں کھونیاں پیسن، اساں کی آرام سکون نال کھونیاں پیسن، کیاں کہ اساں ذرا کی انہاں کی پریس کیتا نا تے اے پھسلن جاسن۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہتھ رکھنے آں تے انہاں کی آہستہ آہستہ کھونا شروع کری کننے آں۔ جیڑیاں پکیاں ہوئیاں نا، او تاں صحیح وائٹ ہیاں، تے جیڑیاں کچیاں ہیاں نا، او ہیاں گرین۔ کچھ ادھر وی لگیاں ہوئیاں اپر، انہاں کی کھونے آں آرام سکون نال، کوئی جلدی نہیں اساں کی، چاہے پوری دیہاڑی لگی جائے۔ تے اے لیلاں رس نال بھریاں ہوئیاں۔ باقی تے جا سٹارٹنگ اساں کی ہوندی ہے، کم ختم نہیں ہوئی گیا۔ اساں کوشش کرنی ہے اس رکاوی کی بھراں۔ تے اے دیکھ وی لیلاں لگیاں ہوئیاں، کچھ نیچے ڈھینیاں پیاں کھونے نال۔ اے لوڑنیاں پینیاں لیلاں ہے کیڑی جگہ، کیونکہ لبھنیاں بڑیاں اوکھیاں ہوئیاں۔ اساں وی لوڑی تے نہیں چھوڑنا ہے، اس طرح اساں وی نہیں چھوڑنا ہے، کیونکہ اساں لیلاں کھانیاں ہی اج۔ لو جی، انہاں تساں رنگ چیک کرو، پیارا رنگ ہے انہاں نا جی۔ تے کھاؤ نا تے مزہ آ جانا ہے۔ آہستہ آہستہ کھوئی تے انہاں کی اساں پلیٹا ہی باہی رہے ہیں، کولی چ باہی رہے ہیں، پلیٹ ساڑی ہوئی گئی ہے ادھی۔ نیچے لہی تے اساں اپنی کرسی چینج کیتی ہے، اس جگہ اساں لیلاں تے ختم کری اوڑیاں سن۔ کرسی اساں ہن ادھر آندی ہے، بڑا اس نے اپر چڑھنے آں، لیلاں لوڑنے آں تے اور کھونے آں۔ لیلاں اے دیکھ لگیاں ہوئیاں، پکیاں پکیاں لیلاں اساں کھوساں تاکہ ساڑے منہ نا ٹیسٹ چینج ہوئی جائے۔ اے دیکھ پار وی لگیاں ہوئیاں، اتھا پہنچنے جی اساں کی بانہہ کرنی پیسی ہے لمی، کچھ ادھر لگیاں ہوئیاں، کچھ ادھر اپر لگیاں ہوئیاں۔ اے کہ لیلاں لوڑنیاں پینیاں، ایزیلی نہیں لبھنیاں ہیاں۔ اے پار وی لگی ہے، اسی کی کھونے آں آرام سکون نال، پکیاں پکیاں ہی اساں کھونیاں، کچیاں نہیں کھونیاں۔ اے نیچا وی ٹہنیاں جانیاں کچھ۔ نیچا جیہڑیاں گئیاں سمجھو ضائع ہوئیاں، کیونکہ بہت ہی نرم ہونیاں، نیچا جسا ٹہنیاں نا، اے پھسلن جانیاں، ڈیمیج ہوئی جانیاں، پھر کھانے نے قابل نہیں رہیاں، انہاں نال لگی جانی مٹی، تے مٹی نال صاف نہیں ہونیاں۔ اے ساریاں ہن پکیاں ہوئیاں، اکی دکی کوئی نیلی ہے، جیہڑی اساں نہیں کھونی ہے۔ اے تاں ہن اساں کھوئیاں، انہاں کی اساں بانیاں پلیٹاں وچ۔ جیہڑیاں پکیاں ہونیاں نا، او آٹومیٹکلی کھون جانیاں، انہاں کی زیادہ محنت کونی کرنی پینی ہے۔ اے تساں چیک کرو جی، انہاں دی رنگت تے کھاساں نا تاں اس ویلے مزہ ایسی ہے۔ اے پار وی لگیاں ہوئیاں، انہاں کی وی کھونے آں۔ اے تاں ٹہنیاں جیہڑیاں نیچے ہی کھون نہیں ہونیاں پیاں۔ اے اپر لگیاں ہوئیاں۔ دھپا چیک کرو انہاں نی رنگت، کتنیاں پیاریاں ہوئیاں جی۔ رنگ تساں انہاں چیک کرو، بالکل اے وائٹ ہیاں۔ اجے تاں صرف کھوئیاں ہیاں، اساں کھائی تاں نہیں اے چیک کریاں، ہن انہاں کی اساں کھانے ہیاں نال۔ مزیدار ہیاں جی، مٹھیاں نال دیسی گھرے نیاں ہیاں۔ اے وائٹ ہیاں، وائٹ اتنیاں زیادہ مٹھیاں نہیں ہونیاں جتنیاں کالیاں ہونیاں، اگر او صحیح پکیاں ہون تے۔ اگر کچیاں ہون نا، تاں فر انہاں نا ذائقہ کوئی نہیں ہونا، پر اے کچیاں پکیاں جسا وی ہون نا، ایزیلی کھان جانیاں ہیاں۔ بہت ہی پیارا ٹیسٹ ہے جی۔ مزہ آئی گیا۔ اپروں پلیٹ اساں بھری تے آندی ہے نیچے، نچلے بوٹے پر آئے ہاں، اتھا ہن کرسی رکھی ہے، تے پلیٹے بائیاں لیلاں، ادھی پلیٹ کیتی ہے۔ اے تساں چیک کرو رنگت انہاں نی، فل پکیاں ہوئیاں، تیار ہیاں۔ اگر کچیاں ہونیاں سن نا، اے ہون ساویاں، بالکل وائٹ ہیاں۔ انہاں کی اساں کھانا بدھ گیا، فر بوٹے نے کول اساں پہنچ گئے ہاں۔ اے بوٹا تھوڑا چھوٹا ہے، تے لیلاں اساں کی نظر آئی رہیاں، اس نال اساں لگیاں۔ جیہڑیاں لیلاں لگیاں ہون نا، او کالیاں ہیاں، فل کالیاں۔ تے بوٹا اساں کی نظر آئی رہیا سی ہے پتراں والی۔ لیل اس نال اساں کی گھٹ ہی لگی ہوئی نظر ایسی ہے، پر اس نال لیلاں کافی زیادہ لگیاں ہوئیاں دوئے نی نسبت۔ اے ہے کہ لیلاں اتھوں لوڑنیاں پینیاں ہیاں۔ او اپر لگیاں ہوئیاں، اتھا جانیاں جیویں لو ہو جاسی ہے۔ خیر اساں کھونیاں تاں ہے ہیاں، کچھ ایدھر نیچا لگیاں ہوئیاں۔ انہاں کی وی کھونا ہے اساں۔ چلو جی، پڑھنے آں بسم اللہ اور کھونا شروع کرنے آں۔ اے اپر تساں چیک کری کنو، کتنیاں زیادہ لیلاں لگیاں ہوئیاں اس نال۔ جیہڑیاں پکیاں لیلاں ہونیاں نا، او فل کالیاں ہیاں، جیہڑیاں کچیاں ہیاں نا، او تاں یا ساویاں ہوسن تاں یا سوہیاں ہوسن۔ اے تاں بوٹا فل صحیح لدیا ہویا ہے لیلاں نال۔ اے ہے کہ لبھنیاں بڑیاں اوکھیاں ہیاں، پتراں نے وچ چھپیاں ہوئیاں، منڈا نال لگیاں ہوئیاں۔ اے اپر لگیاں ہوئیاں، انہاں کی وی کھونے آں آرام سکون نال تاکہ نیچے نہ ٹہین۔ نکا جا ہتھ ہے، لیلاں ہیاں بہت زیادہ۔ تے ہتھاں ہی اچھنیاں بڑیاں مشکل نال۔ تے انہاں کی بانے آں پلیٹے وچ۔ اے تساں چیک کرو، چٹیاں تے کالیاں ہن ہوئی گیاں مکس۔ انہاں کی اساں بایا رکا وچ، تے اے دکھ وی لیلاں اساں لگیاں نظر آئی رہیاں، انہاں کی ہتھ رکھنے آں، تے انہاں کی کھونے آں آرام سکون نال۔ کچھ ادھروں کھوئی کننے آں، ادھر تاں نہیں اساں کھون ہوئیاں، اے کہ ادھروں کھون جاسن آرام سکون نال۔ ادھر منڈا لگیاں ہوئیاں۔ اے بہت زیادہ خراب ہوئی رہیاں، کیونکہ زیادہ پکیاں ہوئیاں، اس وجہ سے خراب ہوئی رہیاں۔ کرسی پر اساں کی لینا پئی گیا نیچے۔ ہن نیچوں جیہڑیاں جیہڑیاں کھون ہونیاں، اوہا کھوساں۔ اے لگی ہوئی ہے، اسی کھونے آں۔ اس طرح ہے کہ لیلاں تھوڑیاں سخت ہیاں، زور لانا پینا، پھر جائی تاں اے کھون ہونیاں، ویسے کھون کونی ہونیاں۔ اتھا اے کھونا کافی زیادہ مشکل ہے۔ چٹیاں اے کہ ایزیلی کھون گیاں سن، پر اے کھونے واسطے کافی زور لانا پینا، پھر جائی تاں اے کھون ہونیاں، ویسے کھون کونی ہونیاں۔ انہاں کی وی کھونے آں آرام سکون نال، تاکہ ساڑی پلیٹ بھرون جائے، او خالی نہ رہے۔ ادھر وی لگیاں ہوئیاں کافی زیادہ۔ توت تاں کافی پرانا ہوئی گیا، پر اس نا قد نہیں ہویا۔ اے کہ اس نے ٹالے وی گھنے، اتھے ہتھ نہیں پینا۔ ہتھ بانے واسطے وی جگہ بنانی پینی ہے پہلوں، پھر جائی تاں اتھے اے لیلاں لینیاں ہیاں۔ اے کوئی نیچے لگیاں ہوئیاں، انہاں کی وی کھونے آں آرام سکون نال، پر اے کہ زور کافی لانا پینا، پھر جائی تاں کھون ہونیاں۔ جیہڑیاں پکیاں ہونیاں نا، او تاں آٹومیٹکلی آپو ہی ٹہی پینیاں۔ پر جیہڑیاں کچیاں ہونیاں نا، اتھے تھوڑا جیا زور لانا پینا اساں کی۔ پھر جائی تاں اے کھون ہونیاں۔ منڈو تاں اے کونی کھون ہونیاں۔ اے اپنی بھورن ہونیاں پیاں۔ فائنلی لیلاں کھوئیاں، پلیٹ اساں بھری ہے۔ اس نے وچ چٹیاں کالیاں دوئے لیلاں مکس ہیاں۔ تو ماشاءاللہ اس نی تساں رنگت چیک کرو، بہت ہی پیاری رنگت ہے۔ چٹی نی تے کالی نی، کھاؤ نا تے مزہ آئی جانا۔ دوئے میں کھادیاں، کافی زیادہ مزہ آیا۔ انہاں کی ٹھڈیاں کری تے کھاؤ نا تے ہور زیادہ مزہ اچھنا۔ اے گھراں دیسی پھل اج کل توتاں نے بوٹیاں نال لگا ہویا ہے۔ انہاں کی تساں کھاؤ، اک تے صحت واسطے چنگیاں ہونیاں، تے اک ہاضمہ چنگا کرنیاں، اور اس تو بعد اس نا جیہڑا ٹیسٹ ہے نا، او بہت ہی پیارا ہے۔ بازاروں تساں سٹرابیریاں کننے ہو، او ہونیاں ہیاں کھٹیاں، پر اے ہے کہ اے صحیح مٹھیاں ہونیاں ہیاں۔ اے اتھے جیہڑے رہنے نا، او بھی پسند کرنے، تے انہاں کی تساں اگر باہر بھیجو نا، تے او بھی پسند کرنے۔ او اگر اتھے آئے ہون زیادہ بہتر، کیونکہ باہر تے جائی سکنیاں کونیاں، کیونکہ اے ہوئی جانیاں خراب۔ جتنیاں لیلاں اے تکنے وچ خوبصورت ہیاں نا، اس تو کئی گنا زیادہ اے لیلاں کھانے چ مزہ کرنیاں ہیاں۔ انہاں لیلاں کی نہ صرف انسان جانور پسند کرنے، بلکہ پکھیرو بھی انہاں کی بہت زیادہ پسند کرنے۔ طوطے، گٹاراں، چڑیاں انہاں دیہاڑیاں چ مزے کرنے۔ تے بلکہ کاں تے میں آخنا اس تو زیادہ کھانے انہاں کی۔ اے لیلاں جتنیاں انسان جانور نہیں کھانے، اس تو کہیں زیادہ اے لیلاں نیچا ٹہی تے ضائع ہونیاں۔ اے نیچا تساں نشانات تکنے ہوسو، اے سارے لیلاں نے جیہڑے پکی تے اپروں ٹٹھے تے اور اے ضائع ہوئی رہے۔ اس طرح بن بوٹا ہے، اس نال لیلاں شیلاں ٹٹھیاں، نیچے کافی زیادہ ضائع ہوئیاں۔ اتھے تساں کی نظر نہ آئی رہیاں ہوسن، پر نیچا جیہڑا بوٹا ہے نا، اس نال تساں کی صحیح نظر ایسن، کیونکہ اس نال جیہڑیاں لیلاں ہیاں نا، او کالیاں، او تاں دوروں نظر آئی جانیاں۔ کول جانے دی ضرورت بھی کونی، اتنیاں زیادہ ضائع ہوئیاں ہیاں۔ انہاں لیلاں نے کھانے نے جیہڑے دیہاڑے، او دو سے چار ہی ہے۔